کاش نصیٖبس چون محبت، چون محبت آسہِ ہے، وٲران گوٚوُم زندگی، وٲران۔ مٲلِک، وٲران حظ چھُنہٕ۔ یہِ حظ چھُ غلط گٮ۪وان۔ کامہِ چھُکھا ژٕ مےٚ کِہ بہٕ چھُس ژےٚ کامہِ؟ بہٕ حظ چھُسے ژےٚ کامہِ۔ ژھۄپہٕ کٔرِتھ ٲسۍ زِ کٲم کران، بۄن گردن تھاو، بۄن کُن، تہٕ کر پنٕنۍ کٲم، ٹھیٖک چھا؟ کٲم حظ کرٕ بہٕ، ژےٚ تھوٚوتھس نا بہٕ پونٛسن کیُتھ للناوُن، ژٕ ما چھُکھ پونٛسے دِوان؟ پونٛسہٕ دِمے بہٕ ژےٚ۔ گۄڈٕ کر ییٚتہِ پرٛانہِ آیہِ ڈانسہٕ پیرا۔ پرٛانہِ آیہِ حظ؟ پرٛانہِ آیہِ کر۔ تہٕ یہِ کیٛاہ چھُ کران یہِ سٕنٛزِ پٲٹھۍ؟ سیوٚد کر ناگِن ڈانس اصل پہمتھ۔ ٹۄپھ دِتھ یہِ کیٛاہ چھُ کران؟ بس، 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 نیر کر پنٕنۍ کٲم، نیر۔ مےٚ حظ دِزِ پونٛسہٕ تہِ۔ نیرا، شام تام دِمے، نیرا، شِکِش لد انسانا، نیرا، نیرا۔ آداب، تل سا پینٹا اکھ ہاو۔ اتھ بہٕ دِمے نہٕ، ژٕ کُس چھُکھ؟ ادٕ بہٕ نیرے واپس۔ ادٕ نیر۔ نیرا؟ نیر۔ اے یار میٛانہِ، ژٕ چھُکھ گژھان ہے، بُرٕ چھُکھ مانان۔ ول، اے یار، بیٚہہ۔ ژےٚ ووٚنُتھ۔ بیٚیہِ ٹھیٖک، اصل پٲٹھۍ؟ بس اصل، ژٕ چھُکھا ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ اچھا، کیٛاہ گژھی ژےٚ؟ اے، پینٹا اکھ ہاو اصل۔ وٕچھ یہِ کُن پینٹا اصل پہمتھ۔ اے، آرام سۭتۍ، اتھن چھی مل ہو، اتھن چھی مل ہو۔ مےٚ چھِ اتھٕ صاف، ونان کیٛاہ چھُکھ؟ کم کم بلاے چھِ یِوان یورٕ۔ یارٕ، پینٹ چھُنہ نیُن۔ شِکِش لد۔ پونٛسہٕ چھی نہ دِنۍ۔ شِکِش لد انسان۔ بلاے مہ دِ۔ اے، ژھۄپہٕ کر، دِ پینٹ واپس۔ کُس پینٹ چھُے؟ بہٕ نیرے تیٚلہِ، بہٕ نیرے تیٚلہِ، مےٚ ووٚنُے بہٕ نیرے۔ اچھا، تُل لگس، تُل۔ وۄنۍ یتھ کیٛاہ چھُ دیُن؟ 1000 رۄپیہِ سیوٚد۔ مےٚ باسان، بہٕ وَنَے أمِس رۄپیہِ 50 کَر کَم۔ وَن سا کِنہٕ نہ؟ اَتھ ژھٕن بَلاے، کیٛاہ وَنَس۔ یِم چھا کَران اَسہِ؟ اے، ژٕ کیٛاہ سونٛچان ہے؟ کِہیٖنۍ حظ، کِہیٖنۍ حظ۔ اے، دِ پونٛسہٕ۔ رٔٹِو حظ پونٛسہٕ، رٔٹِو خۄش کٔرِتھ۔ لِفاف نِکھ نا؟ وۄنۍ چھِ مےٚ بیٚیہِ 10 رۄپیہِ دِنۍ لِفافَس۔ اے، زَنہٕ چھُکھ کھَنہِ والان ہے، ژٕ کیٛاہ گوٚوُے؟ اَدٕ ما نہِ تیٚلہِ لِفاف۔ تھاو، تھاو أڑۍ، تھاو أڑۍ۔ آداب۔ یپٲرۍ حظ پینٹا اکھ ہٲیِو مےٚ اصٕل پہم نِکَس کیُتھ۔ یہِ حظ، بہٕ حظ آو پانے، پانے۔ اصٕل پہمتھ حظ ہٲیزیو۔ پینٹ کٔمِس خٲطرٕ چھُو تُہۍ ضروٗرت؟ پینٹ حظ چھِ مےٚ نِکَس کیُتھ ضروٗرت۔ نِکَس کیُتھ؟ اوا، اوا۔ بہٕ ہٮ۪کا بِہِتھ ٹوٗلَس پٮ۪ٹھ؟ بِہِو حظ، بِہِو، بِہِو، آرام سان۔ اوہ ہو ہو ہو۔ چاے ما تہٕ اَنناوَو، چاے؟ نہ حظ، نہ، نہ۔ ترٛیش؟ نہ، کافی اَننٲیِو، کافی۔ کافی وٕنۍ اَنناو بہٕ، تُہۍ وٕچھِو گۄڈٕ پینٹ۔ نہ حظ، نہ، یہِ مُلٲزِم پٮ۪ٹھ نہٕ کینٛہہ۔ کینٛہہ نہ حظ چھُ، کینٛہہ نہ حظ چھُ۔ اَصٕل پَہمَتھ ہٲیِو حظ، تُہۍ نَے چھِو ہاوٲنی کینٛہہ۔ تُہۍ وٕچھِو یہِ پینٹ، یہِ پینٹ چھُ دٔر مےٚ باسان، اَصٕل پینٹ، رُت پینٹ۔ نہ حظ، نہ، یہِ تہِ نہٕ، یہِ تہِ نہٕ کینٛہہ۔ میڈم، ییٚمہِ پَتہٕ گٔے چھُٹی۔ نہ، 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 مےٚ چھُ اَصٕل ضوٚرَتھ۔ اَصٕل حظ، ژٕ کیٛازِ یہِ مُلٲزِم پٮ۪ٹھ تھاوان؟ سُہ چھُ لۄکُٹ لٔڑکہٕ۔ 30 وُہُر چھُ مےٚ نِکہٕ۔ میڈم، ییٚمہِ پَتہٕ گٔے چھُٹی، وۄنۍ تُہۍ وٕچھِو یہِ پینٹ کیٛاہ چھُ اَصٕل۔ نہ، یہِ چھُ زیادٕ لۄکُٹ۔ بیٚیہِ کمزور زنٛگہٕ چھُ۔ تٔمِس چھُ مۄچہِ زنٛگہٕ۔ مۄچہِ زنٛگہٕ چھُ؟ اَوا۔ کوٗتاہ مۄچہِ؟ واریاہ، واریاہ۔ تُہۍ وٕچھِو یہِ پینٹ، اَصٕل چھُ واریاہ۔ اوہو۔ اے نہ حظ، ژٕ نہ حظ چھُکھ ہاونٕے۔ تہٕ تٔمۍ سٕنٛدۍ چھُنہ کَتھٕے۔ نہ، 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 مےٚ ہٲیِو اَصٕل، اَصٕل ہٲیِو مےٚ کانٛہہ۔ اوہو، بہٕ تھٔچِس۔ اے میڈم جی، تکلیف معاف، تکلیف معاف، ہے۔ کینٛہہ چھُنہٕ، کینٛہہ چھُنہٕ لگس۔ اَصٕل پہمتھ ہٲیِو تُہۍ بس۔ تُہۍ وٕچھِو، یہِ پینٹ چھا اَصٕل؟ اَوا، یہِ چھِ اَصٕل۔ وٕچھِو میڈم۔ بہٕ تُلہٕ گۄڈٕ سیلفی اکھ پانس۔ یہِ تُلِو حظ۔ اے، ہٲیِو وۄنۍ پینٹ اَصٕل پہمتھ۔ نہ، نہ، یہِ تہِ لگہِ نہٕ تٔمِس کینٛہہ۔ اَصٕل پہمتھ حظ، تۄہہِ نَے چھُو، بہٕ گژھٕ مےٚ باسان بیٚیِس دُکاندارَس۔ میڈم جی، ہے تکلیف معاف، وٕچھِو یہِ پینٹ۔ اوہو ہو ہو، یہِ چھُ اَصٕل، اوہو ہو ہو، اوہو ہو، پینٹ۔ یہِ کیٛاہ پینٹ مارا؟ تَلہٕ حظ، تَلہٕ حظ۔ اوہو ہو ہو۔ تَلہٕ حظ بۄن پہمتھ تھٲیِو۔ نہ، نہ، یہِ تہِ لگی نہٕ تٔمِس کِہیٖنۍ۔ سُہ چھُے مےٚ نخرٕ کران پتہٕ واریاہ گرِ۔ بہٕ اَنہٕ ہن سُہ پانہٕ سۭتۍ، مگر سُہ اوسُے نا سکوٗل گوٚمُت۔ کینٛہہ حظ چھُ مےٚ، تُہۍ وٕچھِو یہِ پینٹ۔ مۄکلے یا پینٹ؟ ہے نہ حظ۔ اے، یہِ کیٛاہ ہووُتھ؟ کیٛازِ؟ یہِ دۄدٕ شُرِس سۭتۍ، 30 وُہُر چھُ۔ 30 وُہُر چھا؟ اَوا، اَصٕل پہمتھ ہٲیِو حظ۔ اوہو، اورٕ کھاو مگر پینٹ چھُنہٕ میلان۔ اوہو۔ ہٲے وۄنۍ کِنہٕ بہٕ نیرٕ ییٚتہِ؟ ہے میڈم جی، یہِ کیٛاہ آو پینٹ، وٕچھِو پینٹ کیُتھ۔ نوٚو ڈِزاین، یہِ آو راتٕے امریکہ پٮ۪ٹھٕ پینٹ۔ یہِ کۭتِس چھُ؟ یہِ لگہِ، 1000 رۄپیہِ چھُس بہٕ یِتھ کٔنۍ کٕنان۔ تۄہہِ ہٮ۪مو بہٕ 500۔ ہے نہ حظ، ژٕ چھُکھ زیادٕ وَنان، بہٕ نیرٕ، مےٚ باسان ژٕ چھُکھ درٛوٚگ کٕنان۔ 500 دِم میڈم جی، تُہۍ وٕچھِو پینٹ کیٛاہ صاف اَصٕل پینٹ، وٕچھِو۔ 500 دِمو، بس، 500 منٛز دِمو۔ مگر دُکان چھِ واریاہ اَصٕل۔ وۄنۍ کوٗتاہ چھُ مےٚ دیُن ٲخٕر؟ 500 دِیِو تہٕ مےٚ باسان، ژٕ تھٲیِو، اَسہِ وٕچھو پانَے پَتہٕ، نیٖرِو تُہۍ۔ تہٕ میون نِکہٕ زٲنۍ ہوٗ نا تُہۍ؟ بہٕ کَتہِ زانَن، نہ۔ وَلہٕ کینٛہہ چھُنہٕ، سُہ زانہِ وو نا تُہۍ، تۄہہِ ماننہٕ چھُو یِوان یہِ ترٛالَس منٛز۔ ماننٕے چھُ۔ اَوا، اَوا، تُہۍ چھِو اَصٕل۔ چلو، بہٕ نیرٕ۔ نیٖرِو، نیٖرِو، نیٖرِو۔ تُلِو۔ او تَلَے دروازٕ کھول، جلد سا کھول دروازٕ۔ کھولکھ نا؟ کھول دروازٕ، آز ما ترٛاوَتھ نہٕ ژٕ بہٕ یَلہٕ، گَر ژٕ، آز تارے ژےٚ بہٕ فِکرِ۔ پونٛسہٕ دارٮ۪کھ نہ چھُکھ دِوان، نہ چھُکھ کَران۔ او سیلٕز مین، سیلٕز مین، سیلٕز مین۔ ؤنِو حظ، ؤنِو حظ، سر۔ کھولاوٕے قرض دار، ہاں؟ أمِس ؤنۍ زِ کِہ مٲلِک چھُ گوٚمُت لداخ تہٕ بہٕ چھُس ییٚتی کاوُنٹرس تل کھٔٹِتھ، ہاں؟ نیر، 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 نیر۔ اَدٕ کیٛاہ، اَدٕ کیٛاہ۔ آ، ؤنِو حظ، خٲرٕے چھا؟ کَتہِ چھُے مٲلِک؟ اگر پونٛسہٕ۔ مٲلِک ہا؟ مٲلِکَن دوٚپ، بہٕ چھُس گوٚمُت لداخ۔ خبر أتی ما آسہِ مےٚ کاوُنٹرس تَل کَنۍ تہٕ۔ ترٛاو جاے، کیٛاہ چھُکھ وَنان، سُہ گوٚمُت لداخ؟ او جال سا، ژٕ کیٛاہ کَران اَتھ کاوُنٹرس تَل کھٔٹِتھ؟ وَلہٕ مۄکلاو حِساب، وَلہٕ نیر نٮ۪بر۔ اے، بہٕ ہا اوسُس ژےٚ پرٛاران۔ کاوُنٹرس تَل کھٔٹِتھ بیٚہوان۔ بہٕ ہا اوسُس ژےٚ پرٛاران۔ ژےٚ کوٚن مۄکلٲیِتھ تِم پونٛسہٕ؟ مۄکلاو پونٛسہٕ، مۄکلاو پونٛسہٕ، وَلہٕ مۄکلاو پونٛسہٕ۔ شاباش، شاباش۔ یِہوٚے گٔے کٲم، یِتھَے کٔنۍ گژھِ کَرُن۔ رَٹ سا، یہِ گوٚو ژےٚ پَنُن مال۔ یِم گاندھی جی یَن ہے کَم کَم ڈٲلۍ، وۄنۍ چھَنہٕ سانہِ کَتھَے۔ پوٗرٕ اِنٛگلینٛڈ، اَمریٖکا ڈَلیو یَتھ پٮ۪ٹھ تہٕ وۄنۍ چھَنہٕ کَتھَے میٛانہِ۔ آ، مےٚ کیٛاہ روٚٹ پَنُن حِصہ۔ مےٚ باسان، مٲلِک چھُ گوٚمُت لیٹرِن۔ بیٚہمَے فِلحال سیلفی تُلنہِ کُرسی پٮ۪ٹھ۔ کوٗتاہ روٚٹُتھ وۄنۍ؟ اے مٲلِک، مٲلِک، غلطی گٔے۔ مٲلِک، مٲلِک، مٲلِک۔